Mummy, look. Pegi atu, pegi atu, pegi loa te pegi. Kuna pei mai, kau koe sama-sama. Kau pei tai pola. Aunty. Ko vau, ko vau. Koe nofo i fea? I fea? O. Nofo i koe? Please. Fea? Please. Please. Mami, ko fano ki tai. Tai. Ko fano ki tai. Papa, take a lot of sit down. Ko fano ki tai. No, baby, no. Ko fano ki tai. Please. E Lagi. No.